Paralok saisen pat nikna sumpai phi sini sini jonga. Wow! Itynnad kine ki maw. Wow. Kane kato ba nga ring film last week. Kato ka sngi ka rit ka um, mynta ka heh. Peit, ngan pyni phi. Nangtei, nangtei kato krem, ba mih krem mynta la mih ka um. To dei ka rung krem, la mih um mynta. Ngan pyni phi hajan. Wow. Peit kato, ba mih um nangto mynta. To sngi ka mih um nangtei. Ngan pyni phi comparison to sngi. Wow, itynnad. Peit shatei ruh la heh um. To sngi nga por wan nangtei. To sngi wan nangtei, nga lah ban wan nga kiew nangtei, nangtei, nangtei. Nangto nga kiew, mynta ngam lah shuh ban ïaid. Peit, to sngi kine ki maw ruh itynnad ha, mynta ym ïohi shuh. Ka dap ka um suda. Ka slap kine ki sngi, ar sngi mynta. Mynta la heh um ha. Hangne, hangne to sngi ngi ïa shondur. Ngi thiah, ngi thiah. Mynta pat ym lah shuh, la heh um. Ba slap mynta ar sngi, ar sngi. Ngan sa pyni phi ki dur. Ngan pyni phi shatei, shane ruh la mih um mynta. To sngi ym don um. Peit mynta nangne ruh la mih um. To sngi ym don um shane, ki maw suda. Tei shane la mih um mynta. Ngan pyni phi kshaid hangtei don. Wow, wow, wow. Peit kato kshaid. To sngi ym don um shuh hangne. To sngi la rkhiang lut hangne. There was no water here last time. Peit mynta. Peit, kine, kine ki um. To sngi ym don um hangne. There was no water here last time. Now see, see, I'll show you. Wow. See that? See that waterfall? Okay, I'll go there. I'll go there, I'll show you. Whoa. Whoa, quickly. Whoa. Let's go. Whoa. Woo. Get up, get up. Woo! Wow. Whoa! Whoa, whoa, whoa. Whoa. Let's go. Wow. Wow, wow. Oh, wow. Wan nangto naneng. Wow. Peit kito ba um sa tuid sharum.